Kita. Parkir di mana? Parkir di mana, Tore? Itu jo. Oh, suruh berhenti. Iyo, lagi dia mau. Dia mau ambil yang adat itu. Sudah. Sudah jo. Halo, datang juga. Ayah. Hadir dong. Ami tiyombu tiyamo, hiliyahe ayi tiliyango, wolo hilawo molango, wolo akali mobango, bilanggalo wilalamo, piluhuto ilamango, lo adati timamango, wuliyo motilango, ma molayowa modiyambango, Eyanggu. Siapa yang batas pakai payung itu tidak pakai pakaian adat? Ulalata lo hunggiya, molunggumo toladiya, adati lo hunggiya, lohuwito lo hunggiya, Eyanggu. Ika, foto. Dia mau foto. Wombu tupalai, tupalai to dutula, taluhu wawu buluwa, malo liyatuwa, lotutayi lopopalo, modelo kita, detiwo ipitalo, ibu moalo, modelo hulawa putalo, Eyanggu. Iyo, pitako. Udah pada semua orang tuh. Ibu Ani. Halo, ketemu lagi. Ketemu lagi. Aduh, mana, wow, bagus banget. Masih cantik. Harus dong. Hiyabuwa hidapata, molimengo ilomata, lipahi dotu putaka to mata, wombu ilata, nogo Eya ta kawasa, to olanto potuhata, Eyanggu. Foto akang. Lenge ahi motiyale, taluhi wawu buluwale, wali li bintelo lale, talu delo. Ma lohulato, losadiya lodapato. Ibu ya. Banta mbu'i payu bulai. Hari Jumat pagi. Wahu tidur pagi. Lomayi. Wahu layi'olo mayi. Layi'ayi odiya. U lipu buto'o molo'opato mayi ngariya. Siaran langsung. Banta wombu payu bulai, mandale kale pomai, ini pakai kai odiya. Seragam nih, gue beli seragam nih. Ibu Isna, apa kabar? Aduh, so jaga. Halo, alulu, alulu. Ini Bu Neti, ya, ini Bu Neti. Napa Ibu Isna, ya? So turun, Bang, berapa kali? Halo, Ibu Tako. Wati, napa Ibu Tako? Halo, Ibu Tako. Halo, Ibu Betty. Berapa tahun kitorang ini baru baku dapa? Dokter hari Rabu tanggal 13, 18 tahun. Dari dulu dokter bilang, dia pe suara ini sampe di dokter pikir bisa berubah. Tidak tahu sudah tambah.